Ah, kau ni ku cari-cari ke mano-mano. Siang jadi malam, malam jadi siang. Main ayal dak keruan-keruan kau ni. Idak, Bah. Ah, sekolah 12 tahun idak lulus-lulus kau ni. SD terus. Idak, Bah. Kito ni nak besunat. Oi, Mir. Hampir. Nak kemano duo beranak bejalan ini? Salim samo Wak. Oi. Ah, kau. Yang kecil dulu, eh? Iyo, Cek. Iyo, iyo. Imutnya nih. Mano? Ah, biasa nih kalu langsung nak masuk rumah wong. Iyo, iyo. Woi, Cek. Hai, aku kalu nyingok baju kemeja putih, span coklat, pecak anggota dewan. Laju nian, apo? Amin, amin, amin. Tolong doa ke bae. Oh, 2024? 2024. Amin, Cek, eh. Kamu nak cerita, Mir? Aku ni, Cek. Nak nyunat ke budak ini nah, Cek. Ah, apa ini? Diam. Nak nyunat ke budak ini? Iya. Apa permasalahannya? Uji kabar, sekarang ni sunat ni, ih, takut, Cek, ngeri, Cek. Ngeri ngapa? Sakit, uji wong. Aku ado nanyo samo wong, idak sakit, cak digigit semut. Cuman semutnyo, semut keranggo. Kalu kau nak hitan, apalagi untuk anak bujang kau ini, hitan bae di rumah hitan Repa Medika yang beralamat di Jalan Pendidikan dekat SMA 19 Jakabaring, Opi. Oh, tahu aku, Cek, itu, Cek. Dekat MAN berapa tu? MAN 1. Iya, iya, iya. Di situ, Mir, di rumah hitan Repa Medika itu alat-alatnyo canggih. Ado beberapo metode hitan. Nah, ini aku buka IG-nyo, eh. IG rumah hitan Repa Medika. Nah, dio biso hitan anak, hitan dewasa, hitan gemuk, hitan masal. Pacak jugo, Mir. Metode hitannyo, Mir, itu metode konvensional. Yang cak biaso. Cak biasa. Yang tetak, krek, tetak. Laju. Jahit. Iya. Terus metode kauter. Kauter itu laser. Oh. Ah, terus ado metode klem. Ah, metode klem tu cak mano? Rot. Ah, iya, iya. Ada apa lagi, Cek? Tidak sakit tidak. Iya. Terus ado metode combo sealer. Apa lagi tu, Cek? Ah, ini pakai lem. Dak pakai jahit. Pakai lem Korea apa? Ah, bukan, sekalian lem setan kau tu. Ini canggih kalu ini. Iya, iya, iya. Terus, Mir, kalu kau ngajak anak kau besunat ke sano, dapat hadiah untuk anak-anaknyo. Wow, ado mainan. Mainan, eh? Iya. Jadi budak tak takut. Tak takut. Iya, iya, iya. Lagian tempatnyo, Mir, oi, asik. Anak-anak bakal betah. Lagian pulo budak idak kesakitan. Oh, iya, iya. Cepat sembuh juga. Cepat sembuh. Iya. Oke, oke, oke. Pokoknya habis besunat dari situ pacak berlari. Oke. Ya, rumah hitan Repa Medika. Oh, iya, iya. Oke. Oke, kalu cak itu, Cek, aku nak ngajak budak ini dulu, Cek. Ya, ke sana. Ya. Makasih dengan infonya, Ya, Cek. Sama-sama. Ya. Ya. Hati-hati ya. Ya, Cek. Ya, kapan-kapan sini main kalu sudah-sudah, Cek tahu Wak, eh. Ya. Dia yang wajib duit ya. Iya. Oh, iya, iya. Boleh duduk? Oh, iya, makasih. Oke. Jadi cak mana, Kak? Biasa, Yuk, nak sunat. Oh, mau hitan. Boleh kita langsung antar ke lantai 2? Boleh, Yuk. Yuk. Jangan takut kau tu. A few minutes later. Alah, belembet kau ni. Bah. Oi. Mainan gak aku. Gak apa, eh. Ah, kau ni. Mir. Oh, Cek. Kau besunat? Iya, Cek. Udah dulu, Cek. Malu aku. Masih besunat, Mir. Mir. Woi, untung, Mir, rumah hitan Repa Medika, bangso zaman dulu, patah mato gunting, entah setuo kenyot itu. Mir, hati-hati, Mir. Hati-hati, kagek kau telanggar ayam.